Nous allons commencer maintenant la troisième séance. Nous allons travailler sur le nom des villages de la Vallée d'Aoste. Il y en a plusieurs, ils sont 74 pour la précision. Disposez-vous en cercle. Le premier dira son prénom et un nom d'un village qui n'est pas vraiment le sien. Il devra inventer avec son imagination. Je vous fais l'exemple. Dze si Vincent é dze risto a Mordzé, qui veut dire je suis Vincent et j'habite à Morgex. Le deuxième enfant devra dire dze si Marco é dze risto a Tsarvensoù, qui veut dire je suis Marco et j'habite à Charvensod. Et en se retournant vers son copain, devra aussi dire te ti Vincent é te riste a Mordzé. Ainsi de suite. Quand tout le monde aura prononcé son prénom et le nom de son village imaginaire, l'enseignant comptera jusqu'à trois. Eun, dou, tri. Et là, chaque enfant devra rejoindre un des deux angles désignés de la classe. Un angle sera représentatif des communes de la Haute Vallée. L'autre angle de la classe sera représentatif de la Basse Vallée. C'est à vous. Ravaneun, comme l'on fait un peu de gavé di pastis, caille à bas pour le mur de la tortille, l'onze très soumise, mais si presta montessime. Ravaneun, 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 baille-me ton cœur. Ravaneun, Ravaneun, malheureuse princesse blonde, arbe vieille de bleu velours, ni trésor la pou senti. Usance de notre chanson, Ravaneun, comme l'on fait un peu de gavé di pastis, caille à bas pour le mur de la tortille, l'onze très soumise, mais si presta montessime. Ravaneun, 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 baille-me ton cœur. Reine, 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 a Ravaneun, ta coute la conta a no fille da d'un époux, non enfanta co d'un dragon. Usance de notre chanson, Ravaneun, comme l'on fait un peu de gavé di pastis, caille à bas pour le mur de la tortille, l'onze très soumise, mais si presta montessime. Ravaneun, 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 baille-me ton cœur. Rinque vo, rinque vo, avouì la bouta magique puissante, arrevée depuis à sauver, nous crachète Ravaneun. Usance de notre chanson, Ravaneun, comme l'on fait un peu de gavé di pastis, caille à bas pour le mur de la tortille, l'onze très soumise, mais si presta montessime. Ravaneun, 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 baille-me ton cœur. Ravaneun, comme l'on fait un peu de gavé di pastis, caille à bas pour le mur de la tortille, l'onze très soumise, mais si presta montessime. Ravaneun, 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 baille-me ton cœur. Sole. Mèinoù, vo vo rapelade ieu no sen arrevó lo cou passó deun la conta? Ouè? Adón, la conta pou continué. Fran i momàn ieu Ravaneun l'ie en tren de proué de pa de danse, ató le joué cllouzù é l'imajinachón que la portave i ten di bal deun lo tsatì, arreuve dèrì llé eun beur ommo, tchica courbo, mégro comme eun piou, eun grou lar que tcheu cougnichavan comme Guillaume Tchapa-dzeleunna. Mi si cou, l'ie po na dzeleunna que tchertchave. Guillaume l'ayè robó de tot deun sa via: de dzeleunne, comme n'en de, mi euncó de pou, de vatse, de table, de penteue, de cassole é fenque de fontine. Mi sen que l'ayè jamì robó deun sa via, sayan de ravaneun. É comme sayè que deun si veladzo l'ie an feuilletta que l'ayè non Ravaneun, l'a pensó de la tchapé é de la clloure dedeun eunna tor, é de baillé a la mamma de Ravaneun renque eunna ocajon p'allé lèi pourté da meudjé. Can lo seun plan l'ie complèt, Guillaume Tchapa-dzeleunna l'è seuitó dessu la poua Ravaneun pe la porté dedeun la tor. Ieu ategnave la vezeutta de signa mamma, que deun si ten se tormentà é allave tsertsé un cou de man avouì catse campagnar di veladzo. Viondà atò lo seun borset eun man plen de sou, mi que servichon fran a ren. Qu'est-ce qui se passe pendant que Ravaneun est en train de danser ? Arreuve Guillaume Tchapa-dzeleunna, que la pren é la clloue dedeun la tor. Perché Guillaume è soprannominato Tchapa-dzeleunna? Perqué le dzi di veladzo san que l'è un grou lar. Qu'est-ce que Guillaume Tchapa-dzeleunna a déjà volé dans sa vie ? De dzeleunne, de pou, de vatse, de penteue é de fontigne. Cosa non ha mai rubato che adesso vuole rubare? L'a jamì robó de ravaneun. Est-ce que l'argent de la mère de Ravaneun est utile ? Na, le sou de la mé servon fran a gneun. Questa attività si chiama il gioco del baratto, le jeu du troc. Bisogna disporre per terra un numero come questo di oggetti che potete aver portato da casa oppure aver trovato a scuola. Ogni oggetto è disposto davanti alle nostre ginocchia. Di fronte ci sono dei foglietti che contengono il loro valore. Dovete scrivere sul foglietto un numero compreso tra 1 e 10. Conoscete i numeri in patois? Meglio ripassarli? Proviamo. Eun, dou, tri, catro, seunque, chouì, sat, ouet, nou é 10. Mi raccomando, i numeri vanno girati verso il basso. Quando il nostro compagno di fronte sceglierà un oggetto che vorrà vendere a me in cambio di un mio oggetto, allora quello si chiamerà il baratto, le troc. E scopriremo alla fine chi è risultato vincitore. La conchiglia contro il vecchio libro. Scopriamo il valore di questi due oggetti. Il vecchio libro vale 8, eun patoué, ouet. Quanto valeva la conchiglia? Chouì! E quindi ha vinto Yvette, che ha scambiato il mio libro e ha ceduto la conchiglia. Ch'a l'arba lo matin, lo campagnar, lo campagnar, prin tcheu semoublo e de genou, pe travailler can qu'i perdon. Serai ch'a l'arba lo matin, lo campagnar, lo campagnar, prin tcheu semoublo e de genou, pe travailler can qu'i perdon. E se'n va rèyé lo tsan, rèyé lo tsan, rèyé lo tsan. E se'n va rèyé lo tsan, omo vito l'inconnu. E se'n va rèyé lo tsan, rèyé lo tsan, rèyé lo tsan. E se'n va rèyé lo tsan, omo vito l'inconnu. Serai ch'a l'arba lo matin, lo campagnar, lo campagnar, prin tcheu semoublo e de genou, pe travailler can qu'i perdon. Serai ch'a l'arba lo matin, lo campagnar, lo campagnar, prin tcheu semoublo e de genou, pe travailler can qu'i perdon. E se'n va vagné lo blo, vagné lo blo, vagné lo blo. E se'n va vagné lo blo, omo vito l'inconnu. E se'n va vagné lo blo, vagné lo blo, vagné lo blo. E se'n va vagné lo blo, omo vito l'inconnu. Serai ch'a l'arba lo matin, lo campagnar, lo campagnar, prin tcheu semoublo e de genou, pe travailler can qu'i perdon. Serai ch'a l'arba lo matin, lo campagnar, lo campagnar, prin tcheu semoublo e de genou, pe travailler can qu'i perdon. E se'n va miré lo blo, miré lo blo, miré lo blo. E se'n va miré lo blo, omo vito l'inconnu. E se'n va miré lo blo, miré lo blo, miré lo blo. E se'n va miré lo blo, omo vito l'inconnu. Serai ch'a l'arba lo matin, lo campagnar, lo campagnar, prin tcheu semoublo e de genou, pe travailler can qu'i perdon. Serai ch'a l'arba lo matin, lo campagnar, lo campagnar, prin tcheu semoublo e de genou, pe travailler can qu'i perdon. E se'n va batre lo gran, batre lo gran, batre lo gran. E se'n va batre lo gran, omo vito l'inconnu. E se'n va batre lo gran, batre lo gran, batre lo gran. E se'n va batre lo gran, omo vito l'inconnu. Serai ch'a l'arba lo matin, lo campagnar, lo campagnar, prin tcheu semoublo e de genou, pe travailler can qu'i perdon. Serai ch'a l'arba lo matin, lo campagnar, lo campagnar, prin tcheu semoublo e de genou, pe travailler can qu'i perdon. E se'n va moudre lo gran, moudre lo gran, moudre lo gran. E se'n va moudre lo gran, omo vito l'inconnu. E se'n va moudre lo gran, moudre lo gran, moudre lo gran. E se'n va moudre lo gran, omo vito l'inconnu. Serai ch'a l'arba lo matin, lo campagnar, lo campagnar, prin tcheu semoublo e de genou, pe travailler can qu'i perdon. Serai ch'a l'arba lo matin, lo campagnar, lo campagnar, prin tcheu semoublo e de genou, pe travailler can qu'i perdon. No alèn fie lo djouà di tsavèn, il gioco dei cestini. E dan le tsavèn, no alèn caillé de ravaneun. Le ravaneun, i ravanelli. Tsaque tsavèn fé eun pouèn. Ci sono cestini da 5 punti, lo tsavèn da 5 pouèn. Y è lo tsavèn da 10 pouèn, eun tsavèn da 20 pouèn, eun tsavèn da 50 pouèn e eun tsavèn da 100 pouèn. E no ze betèn su dave équipe. Se a scuola non avete i ravanelli, potete usare delle palline rosse. Adesso chiameremo il primo candidato. Eliseo, totse a te. Bien! 130 pouèn! Complemèn! Aya, totse i secón joueur. Valérie, totse a te, caya lo ravaneun. Gagne Eliseo, 130 pouèn, complemèn! Le zale, na, na, na. La crita, na, na, na. Le corne, na, na, na. Le man, ouè, ouè, ouè. Le man, son,